Ya, tene jule, dering date 27 August 2023, ngienampu meme Tundup Angdus. Oh, ya. Fadumpa. Oh, ya, meme, khamzang inale? Ya, ju khamzang, ya. Oh, tene meme, yu god la chi zeno? Pang zeno? Oh, pang, pang. Oh, ya. To, pang la. आप ऐसा बोलिए, oto la pang zeno. Pang zeno. Oh, ऐसा बोलिए, oto la pang zeno. Oto la pang zeno. Oh. Pang. Tene. Khursi zeno, khursi thugu kuna chi kuna pang ka khur zeno. Oh. Tene lampo sum la pang ze. Pang. Pang, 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 pang. Oh. Kulia, kulia. Pang. Pang. थोड़ा रुक कर। Yang pang. Pang, pang, pang. Oh, अच्छा। Oto la जो उससे ऊन बुनते हैं ना, उसको oto la phang zeno pa? Oh, phang, phang. Ha, oto la phang zeno. Oto la phang zeno. Oh, phang. Pal khalche. Ha, ha. Oh, pal khalche phang zeno, phang. Ha, phang zeno. Shing de phang. Oh, ya, shing de phang. Shing phang jo de pal khal no. Oh, tene ya, lampo ni, lampo sum. Phang. Phang, phang, phang. Oh, ya. Tene azan la chi zeno? Hai? Azan. Azan, khachepe azan. Acha, azan la? Ha, bang zeno. Bang zeno, azan. Bang tang zeno. Oh, bang zer, bang. Oh, bang, bang, bang. Oh, ya. Tene देने को क्या कहते हैं? Tangche, tangche. Tangche. Oh, lampo sum tang zeno, tang zeno. Tangche, tang, tang, tang. Oh. Tene medan la chi zeno? Medan la? Medan thang. Thang zeno, oh. Thang, thang, thang. Oh, ya. Tene कल को क्या कहते हैं, कल? Thore. नहीं, आप गया। Dang, dang, dang. Oh, ha. Oh, ऐसा बोलो, oto la dang zeno. Dang, dang, dang sung. Tene chhe la chi zeno? Chhe, number 6, 5, 6, chhe la chi zeno? Truk. Oh. Oh, truk. Azuk zer, oto la truk zeno. Oto la truk, truk. Ha. Truk, truk, truk sung hai. Oh. Tene bacha la chi zeno, bacha? Thu. Ha. Thu. Ha. Thu. Tene wo duk zeno pa la, duk zeno, duk, duk zeno mindua? Chi, duk? Duk, duk. Dragon, duk. Namkai zeno, duk zeno, duk zeno. Ha. Dir, dir bo mindo. Oh. Oh, sin sen bo no. Ha, ha. Duk. Duk zeno pa la. Duk bo ra zeno. Oh, oh, lampo sum. Duk, duk, duk. Ha. Yang oto bar la chi zeno, kyang a, kyang, kyang? Kyang, kyang. Oh, oto zeno. Kyang, kyang, kyang. Oh, ya. Tene जमने को क्या बोलते हैं? Khyache, khyache. Khyache, khya yo, khya. Khya, ha, oto khya zera. Khya tong me. Ha, khya zera. Khya, khya, khya. Jaldi la chi zeno? Jofa. Oto zera. Jofa, jofa, jofa. Oh, ya. Khamba la chi zeno? Khamba. Khamba? Khamba, khamba, pillar la. Pillar la, oh. Ka zeno pa la, ka. Ka zeno, ka, oh, ka. Ha. Ka, ka, ka. Oh, ya. Ni me eu macho. Thono. Oh, oto, oto. Tene baraf la chi zeno, baraf la? Kha. Kha zeno, kha. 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 Tene phasai choche la chi zeno, ga zeno pa la? Ga. Oh. Ga, ga, ga. Oh, ya. Pakane la chi zeno, pakana, tsoche zeno, no? Tsoche, oh, holche. Tso zer, tso zer. Tsoche, tsoche. Oh, tso zer, tso. Tso. Tso, tso. Tso, tso, tso. Oh, ya. Tene te jhil la chi zeno? Tsho, tsho zer. Tsho, tsho, tsho. Ha, oto zera. Tsho, tsho, tsho. Oh, ya. Tene te yak tang pashi thugu la chi zeno pa? Yak tang pashi thugu la chi zeno? Oh, nzomo. Zo, zo zeno ba? Nzo, nzomo. Oh, putsa, putsa la chi zeno? Putsa la nzo. Nzo. Zo zera. Nzo, nzo, nzo. Oh, ya. Tene 10 la chi zeno, 10, 10 la? Chu. Ha, chu, chu zera. Chu, chu, chu. Ha. Ya, pani la chi ze, pani la chi? Chhu. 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 Oh. Goma azuk zena, oto la chhu zeno pa. Oto. Oh, oto, ha. Chhu, chhu. Ha, chhu zeno. Yang shukriya la chi zeno? Ju zeno pa la. Ju, ju, jule. Ju zeno pa. Oh. Ha, ju zeno. Jule, jule, ju, ju. Ju, ju, oh, ju khurang. Ju, ju khurang zera. Ju, ju, ju. Oh, ya, ya. Tene te chome chhu la chi zeno pa, fa zeno pa la, fa? Fa. Oto fa zera. Fa, fa, fa. Oh, ya. Tene ye walid la chi zeno? Walid chi zeno? Oto aba, aba zeno pa la. Oto zera. Pita, pita ji, ola, ya. Aba, aba. aba. Oh, ya. Chuta. Tung. Oh. Gila, no. Yang oto mendak la chi zeno, mendak? Mendak chi zeno? Walfa, walfa. Oto, walfa. Walfa. Oh, oto zena. Walfa. Walfa, walfa sung. Oh, lampo sum. Zerde. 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 Oh. Tene au mindu a, to dim zomo tang langto e thu la chi zeno? Solfo, oh, solfo zeno wa. Zomo solfo. Solfo, ha. Oto, solfo. Oto zer, oto, oto. Solfo, solfo, solfo. Oh, tene khoi pomo la solmo zeno. Solmo. Ha, oto zeno. Solmo, solmo, solmo. Oh, ya. Tene shadi la chi zeno? Pason zeno pa la. Pason, pason. Oh, pason zeno. Pason, pason, pason. Oh, ya. Tene pathar la chi zeno? Zua. Ha, oto. Zua, zua, zua. Tene ghas la chi zeno pa? Sa. Oto, ha. Sa, sa, sa. Oh, ya. Tene khana khane ko chi zeno pa la? Zache. Zache. Oto, za khorang zera. Za, oh, za khorang zera. Za, za. Oh, za, za. Zachi. Za, za. Za khorang zera. Za, za, za. Oh, ya, dik. Tene marne la chi zeno, shi zeno pa la. Hai? Shi, shi, marna, marna, shi zeno pa la. Marna, marna. Marna le. Marna, marnak men. Te. Oh, te, shi, shi. Mar jana, oh. Shi, shi. Ha, oto zena, lampo sum. Shi, shi, shi. Oh, di, di, oh, ya. Gyopa ma zena. Oh, kulia zena, shi, shi, shi. Shi, shi, shi. Oh, ya. Tene char la chi zeno, char la? Ji. Oh, azuk zerang, char la, goma azuk zerang, char la ji zeno pa. Ji zeno. Oh, tene lampo sum, ji, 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 azuk zerang. Oh, ya. Oh, ya. Ji, ji, ji. Tene bal la chi zeno, bal? Sa. Oh, oto zena. Sa, sa, sa. Oh, ya. Tene tatti la chi zeno pa? Ai? Tatti, tatti. Shakpa. Oh, oto zena. Shakpa. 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 Oto, demo chu zena. Oh. Kamlo. Oh, go, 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 dema. Mas no. Oh, mai, mama, go. Shakpa. Shakpa, shakpa. Oh, ya. Tene 100 rupe note minduga? Oto la chi zeno? Yapa. Yapa. Oto zena. Mul yapa, yapa, yapa. Oh, di, di. Tene jamhai la chi zeno? Ha, ha zeno pa. Oh, zeno. Ha, ha, ya. Ha. Ha, ha. Ha yo. Ha yo na. Ha yo, ha. Oto. Tene azuk sain minduga, to, oi macho, o makon, oto ma zeno pa la, mat karo, ma, ono ma macho. Zeno pa, ho. To ma zerang, ma khorang to zerang. Ma, oh. Ma khorang zerang. Ma. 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 Oh. Tene yu la chi zeno, na zeno. Na, na. Oh, to zeno. Na, na, na. Tene machli la chi zeno? Machli. Nya. Nya, nya, nya. Tene main la chi zeno, main, main? I, I, I la. Nga, nga. Nga, nga. Oh, nga. Nga, nga, nga. Oh, ya. Tene badh la chi zeno, sailab, sailab? Rud zeno pa. Oh. Rud na? Chi? Badh, flood, flood. Ai? Rud, rud zeno pa. Oh, rud, rud, rud zeno. Rud, rud. Rud zeno. Rud, rud, rud. Oh, ya. Tene khad la chi zeno, khad? Ote rulbe sangma khad, lut zeno pa, lut, lut, lut. Oto zeno. O, lut, lut, lut. Ha. Tene yang azuk zain menduga. O, chishe ba, o, wa, ika yong he, oto wa, wa zerang wa. Wa. Wa khorang, o. Wa, wa, wa. Ya. Tene ha la, Urdu, Urdu la ha zeno pa. Chi zeno pa? Ya, ya zeno pa. Ya, ya. O, ya zeno. Ya, ya, ya. O, ringmo macho, e. O, acha. O, ringmo macho, o, ringmo macho ze ya zeno, ya, ya. Ya, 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 ya. O, ya. Tene darwaza la chi zeno? Go. O, oto zeno. Go. Go, go. O, ya. Tene, te, la minduga, la, riga la, la, o, singe la, o, pensil la, o, la, la. Oto la zena. La, la, la. O, ya. Tene, to, konjong la, konjong lang la zeno pa, no? La, la. La. O, oto ang la yo, no? Konjong la, la, la. La, la. Oto, devta. Devta, la to. Devta la, ha, la zeno pa, no? La, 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 ha, la, la. ओ, वो ला एक जैसा है क्या? अच्छा। वो पेंसिल ला और ये एक जैसा है क्या? हाँ। एक जैसा है। La thama chok se. Ha, chok se. O, te, Le, Le, Le shahar la chi zeno, Le zeno pa la. Le zeno. O, to, Le zeno. Le. Ha. Le, Le. Yang sal la chi zeno, sal? Lo. 1 sal, 2 sal, ha, to zeno, lo. Lo, lo, lo. Ha, tene gana la chi zeno, gana la chi zeno? Lu. Ha, lu zeno. Lu, lu, lu. Ya. Au minduga to, za, ragan, o. Au, also, li chi chi yo, li. Li, o. O, li zeno, o, li. O, li. Li. Per sum. O. Li, li, li. O, ya. Tene jungle la chi zeno? Jungle la. Na, na, si. Na, na. Na, si. Na, jungle na. Ha, ha, okay. Na, na, na. O. Au, au jungle, jungle e na. Na, o. Yu na. Na. O, soso, soso, jungle, soso. O. Yu na, mi na, au jungle. Na, na. Na, na, o, ringmo, ringmo. Ringmo no. Na, jungle ho. लंबा है ना थोड़ा वो। O, na, na, na. O. Tene, yu la ज़बान la chi zeno? Lche. Oto zera. Lche, lche, lche. O, ya. Tene, गोबर la chi zeno? Lche. Ha. Pharak chibi zeno, lche. Lche, lche, lche. O, ya, ya. Tene आटा la chi zeno, आटा la phe zeno pa la. Phe zeno. Oto zera. Paphe. O no, sangme आटा, like, ngamphe, paphe, paphe, daphe, sangme आटा la chi zeno, phe zeno. Phe, phe. Oto zera. Phe, phe, phe. O, ya. Tene to marmot mindua, marmot. To senchen yung mindua. Ya. To oto la chi zeno, phe zeno, ya phya zeno? अच्छा, phya zeno, phya, jigan. Oto zera, o, ya. Phya, phya, phya. O, ya. Tene आग, आग la chi zeno, आग? Me. Ha, oto zera. Me, me, me. Ya. Tene yu la chi zeno, yu? Napo. Napo, me. Me zeno pa, me, me. Me zeno pa, me. Me ze, me, kiriki napo mdo. Ko yu, yu, yu mdo, ya. Yu. O, ya, me, me. Oto zera. Me, me, me. O, yu me, te au me, आग, आग, o, oto song. Soso, soso, soso no? Soso, song. O kau, kau ringmo no. Yu, yu me ringmo no. Me. Me, me. Yu ringmo no. Yu ringmo no. Me, o. O, ya. Tene मुँह la chi zeno? Khaso. O, khang zeno. Kha, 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 kha zeno. Kha, kha, kha zeno. Kha, o, kha. Yu kha, a? Au kha. O. Yu kha. Ha. Au kha. Okay. Yu lampo sum, kha, kha, kha. Au. Kha. Kha. O. Tene जमना la khya zeno. Ha. O te chu khya. O. पानी जम गया। Tar, te, tar. Ha. To tar zeno. Kazuk zeno. No, no, no. पानी जम गया la chu kazuk zeno? Chu khya, chu khya. Oto ringmo, ringmo song. Khya song. Khya song. Khya song. Oto lampo sum zera. O, khya, khya, khya. O, ya. Tene skiu la chi zeno, skiu, skiu? Kale. Oto skiu, to zakhan skiu, skiu. Chu la. Skiu. Chu la. Chu men. Shu. O, ya. Shu. O, ya. Oto zera. Shu, shu, shu. O, ya. उल्टी किया को कैसे बोलेंगे? हाँ। उल्टी किया। Shu. O, oto zera. Shu. Shu, shu, shu. Oto ringmo no. No, shu. Shu. O. Tene पिघलना को क्या बोलेंगे? पिघलना। Ju. हाँ, oto तीन lampo ni, lampo sum zera. Ju. नहीं, पिघल गया नहीं, पिघलना। Ju, ju. Ju, ju, ju. O, ya. Tene घुस गया को क्या बोलेंगे? Ju. Ju. घुस गया, हाँ। Ju. To khorang ju, khorang ju. Ju. Ju, ju. Yu ringmo no. O, yu no, ringmo no, ju. O. Tene, de mindua, de, de. Oto lande. O. Oto la kazuk zeno? Lande. De khorang zeno. De, de, o, lande mira. De. De, de, de. Yang bato la chi zeno? Tato, bato, yu, bato. O, bato, nre. Ha, oto zera. Phara, nra, nre. Nre, nre. O. Lande. Phara, nre. De, yu la nre. O. Phara, sibis la. Ha, phara la. Tene छुपाने la chi zeno, छुपाना, ve. छुपाना, इसको छुपा दिया। O, ve, ve, ve. Oto zera. Ve, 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 ve. Oto, छुपाना। हाँ। झाग नहीं, झाग mindua to, वो छंग के ऊपर झाग आता है, दूध के ऊपर, oto la chi zeno? तो लन झाग? झाग, झाग, ve। नहीं। वो तो झाग में ना, झाग नहीं आता है, वो साबुन का झाग। O. साबुन है, झाग। Ve wa to. Oto zera. Ve. हाँ। So, ve. Ve. O, oto ringmo no a? Ve no. Ve. Tene, au mindua, to tar, riga tar la chi zeno? O. Ka zeno, ka, ka, ka. Oto zeno, oto zera. Ka, ka, ka. O, ya. Tene परसों la chi zeno, परसों? Na. Oto zera. Na. Na, na. Yu na, te jungle na, soso, o, chichi no? Song bara chichi da. हाँ? Na ra. Chichi ra. जंगल ना, oh, और या ना, परसों। परसों को ना, so se। हाँ, so se। ना, oh। Tene, फूकना बोलते ना, phu tangche, phu. Oh, o phu. To zera phu, phu zera. Phu, phu, oh, to azuk phu. Ringmo men. Azuk ringmo ma. Azuk ma, phu, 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 no, di. Oto zera. Phu, phu, phu. Ya. Tene, गधा la chi zeno, गधा? Pungu. Ha, oto zera. Pungu, pungu, pungu. Ya. Tene, बदन la chi zeno, जिस्म? Zungpho. Ha, oto zera. Zungpho, zungpho, zungpho. Oh, ya. Tene, हवा la chi zeno? Lungpho. Oto zera. Lungpho, lungpho, lungpho. Ya, tene, चिड़िया la chi zeno, चिड़िया? Chipha. Oto zera. Chipha, chipha, chipha. Ha, te, शिकारी la chi zeno, शिकारी? Lingfa. Lingfa, oh, lingfa, lingfa. Ha. Lingfa, lingfa, lingfa. Oh, ya. Tene, शिकारी. लहसुन la chi zeno, लहसुन, लहसुन? लहसुन chi zeno? लहसुन, प्याज also, लहसुन। Oh, gopa zera. Oto zera. Gopa. Gopa, gopa. Oh, ya. Tene, chang tangkan mi la chi zeno? Chang zong. Oh, oto chang lung so, oh, gopa zeno para. Gopa, gopa, oh, chang lung gopa. Gopa, gopa, gopa. Oh, ya. Lo gopa, ilo gopa. Gopa, oh. Ilo gopa. Oh, yu, yu, gopa. Yu chungse, oh, au ringmo. Oh, au ringmo. Oh. Lo gopa. Oh. Ilo gopa. Oh. Tene, sarpanch la chi zeno? Yule sarpanch. Sarpanch la. O, yule goba zeno ba. Goba. Goba. Modam zeno. O, tene goba su goba zeno, modam neta. Zeno. Neta. Goba su la zeno? Yule modam. Goba, goba. Goba modam to. O, goba khorang zera. Goba, goba. Ha. Goba, goba. O, ya. Tene, foji la chi zeno? Foji le sipa. Ha, oto zera. Sipa, sipa, sipa. O ya. Tene, yu la chi zeno, diwal la? Sikpa. Oto zera. Sikpa, sikpa, sikpa. O ya. Tene, to, yos mindu ga, yos. Oto la chi zeno ga, eferan? Yui. Yui, yui. Ha, oto zera. Yui, yui, yui. O ya. Tene, yu thepeda la lua zeno pa la lua. Nungku lua. Lua, oto zera. Lua. Lua, lua. Oh, phone. Sumban song. Ya. थोड़ा देर बंद रख दो ना, फिर ये होने आया, खत्म होने आया। तो tene, O, lang mindu ga, chui lang, lang. Oh, lang pa. Lang, lang. Lang, lang. Lang, lang khorang zera. Oh, lang, lang, lang. Oh, ya. Tene, bau mindu ga, गुफा. Oh. O temo bau, oto bau, bau khorang. Bau, bau. Ha. Bau, bau, bau. Ha. Tene, yu la chi zeno? Dola. Laha. Laha. Oto zera laha. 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 Oh, ya. Tene. Churi la chi zeno? Liu. Ha, oto zera. Liu. Liu, liu. Oh, ya. Tene, yu la chi zeno, oto chi zeno, oh, kangi la chi zeno? Soma. Ha, oto zera. Soma, soma, soma. Yang, naya la chi zeno, naya? To soma. Oto zera. Soma, soma, soma. Oh, sibi phara, pharak, no? Phara, phara, chang phara, phara. Ha? Phara? Kangi la. Kangi la soma. Oh, yu, yu soma. Soma de, oh. Phara ra. Phara, oh, soma, oh, kangi la soma. Ringmo ra. Oh, ring. Soma, kangila. Ring. Yu soma. Oh, ring, ring ra. Oh, ra. Ring ra. Ra. Oh. Tene, tawiz la chi zeno, tawiz? Chi? Tawiz. Sunga. Ha, oto zera. Sunga. Sunga. Yang chik. Sunga. Oh, ya. Tene, momo la chi zeno, mokmo? Momo. Oto zera. Momo. Momo, momo. Oh, ya. Tene, oto kali miris la chi zeno? Rilbu, rilbu, kali miris. अच्छा। Phorilu zeno, no? Phorilu zeno. Oto zera. Phorilu, phorilu, phorilu. Oh, ya. Tene, bij la chi zeno, bij? Bij, acha. Chome bij, khaje bij. Sawon. Oto zera. Sawon, sawon, sawon. Oh, ya. Tene, yu ji si. Oto, selta lulu, पता है था? Selta lulu, surmo bo, tserma boa. Oh, chaten tulu. Ha, oto la chi zeno? Chaten tulu. Ha. Chaten tulu, chaten tulu. Oh, ya. Muli la chi zeno? Labuk. Oto zera. Labuk, labuk, labuk. Oh. Yage pomo la chi zeno? Yage pomo, dimo. Ha, oto zera. Dimo, dimo, dimo. Oh, ya. Chipkali la chi zeno? Chipkali la? Chipkali chi zeno? To, sipe te, sem chip buyo mindu ka, safa, safa, safa zeno, safa zeno pa. छिपकली, छिपकली। वो ऐसा चल रहा था ना, अच्छा, छिपकली, छिपकली। Sipa pe. Oto la chi zeno? Safa zeno. Oto, oto zera. Safa, safa, safa. Ha. Tene yang tu galam kesare to mindu ka. Safa karfa. Oh. Oto la chi zeno, safa zeno. Oh, safa zeno. Oto zera. To tsangfa. Oto tsangfa le phera so, he phera? Tsangfa, tsangfa. Safa zeno. Tsangfa, tsangfa, tsangfa. Oh, ya. Mena, oto kachua la chi zeno, kachua? Khoi, ruibal, ruibal zeno ko. Kole? कछुआ, कछुआ। कछुआ जो जिसके ऊपर शेल रहता है ना, ऐसा कड़क कड़क। Oto la chi zeno, ruibal, ruibal. Ribal, ribal. Oto zera. Ribal, ribal, ribal. Yang, बाघ, बाघ होता है ना, tiger la chi zeno? Ta. Ta. टाइगर, टाइगर, शेर, शेर। Sher, sher zen. Lta, नहीं, yang. Lta zer. Ha, oto zera. Lta. हाँ। Lta, lta, lta. Yang, हाँ, ऊपर को, upar la chi zeno? Khatut. Oh, yang chi, ta, एक और कोई बोलता है ना? Khatut. नहीं, khatok. Thot, tho. To, नहीं, yang. Tho. Lta, lta zera. Lta la. Ha? Ltak. Oto zera. Lta, khatut, lta. Ltak, ltak. Au, au ltak, o ya, o shi, o ltak. O, ltak. Chichira. Mira, mira. Ltak, tang ltak. Su, su. Au. Au la ltak. Yu la ltak. Yu la? Pat, yu nyu, ltak. Ltak. O, au la ltak. Oto sher la. Ltak, o. Yu la ltak. Oto riga la chi tar, khana chi zena, shen, shen. Shen, shen, o. Oto zera. Shen, shen, shen. O. Yang, अभी कैसे बोलेंगे? जैसे मुंह पे मक्खी है, हाँ। क्या? Khe ka riyun duk. Ha, khe ka riyun duk. Ha, oto zera. Khe ka riyun duk. Okay. Khe ka riyun duk. Khe ka riyun duk. अच्छा। अभी बोलेंगे बर्फ पे chifa है। हाँ। तो? Khad ka chifa duk. Khai ka. Khe ka chifa duk. Oto zera. Khe ka chifa duk. हाँ। Khe ka chifa duk. Khe ka chifa duk. Makhi la chi zena, riyun? Riyun. Oh, ya. Oto tsanbi mindu ka? चमगादड़, चमगादड़। जी। Oto la chi zena? Polong ashe. Oh, polong aski. Oto zena? To polong aski zena? Polong aski to le phera so, he? Koraming no, polong aski zersin ino zersin. O, polong aski o. Zahar la. Zahar polong aski o. Polong aski duk. Oto zera. Polong aski duk. Polong aski duk. Polong aski duk. Polong aski korang zera? Korang zera. Polong aski bas. Ha. Polong aski song. Polong aski zeno. Oh, ya. Ullu la chi zeno? Ullu la chi zeno, ka, yonchiman. Upajera. Upajera zeno. Upajera zeno. Zeno. Upajera zeno. Te, oto shiul so te, mindo, boa. Bunga. Oto zera. Te tamkambo. Oh. Oh, soadan. Oh. Bunga. Oh. Bunga. Bunga zeno pa, bunga zeno, bunga. Bunga, bunga. Oto zera. Sopo no ko. Oh. Bunga. Bunga, bunga. Oh, ya. Ko so sopo nche. Oh. Oh. Parsul la chi, kharsan ja zena ma. Oh. Kharsan ja zena. Thori onchi zena, putkan bo. Oh, putkan bo. Putkan bo kharsan ja. Oto zena? Kharsan ja. Kharsan ja. Kharsan ja. Ya. Mahina la chi zena? La. Oh. La, la. Oh. To ringmo no, lda. La. Oh. Chand la chi zeno, chand? Laut. Laut zeno. Laut. Laut. Oh. Gunkai gap la chi yono? Gunka chare. Gunka sarde chi yono? Fitka. Oto zera? Oh. Gunka, fika. Fika khorang zera. Fika, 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 fika. Oh, ya. Tene yarhai, yarhai. Oh, fit ni yar. Yar sarde chi? Yar son. Oto zera? Ston. Ston, ston. Ston to le fera son. Oh, son. Ahe fera zera. Ahe fera sonka. Oto zera? Sonka, sonka, sonka. Chi, sonka. Sonka, sonka. Oh, sonka no. Oh. Sonka. Oh. Ta yar son, sonka yonchete, yar but. Oh. Niche la chi zeno, niche? Acha, turcha. Oto zera? Turcha. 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 Oh, ya. Tene rang la chi zeno, choi zeno? Choi. Rang la rang. Rang, rang, serfo, marfo. Oh, acha. Oto la chi zeno? Oh, choi. Oto zera? Choi. Choi. Napo, oh, serfo, karfo. Oh, choi, choi zeno. Aula chi zeno, jangku zeno pa. Oh, jangku, ngompo zeno. Ngompo, ngompo. Jangku, oh. Serfo. Khel la chi zeno, khel? Yapha. Oto zera? Yapha. Yapha, yapha. Khel. Danda la chi zeno? Perha. Oto zera? Perha, perha, perha. Oh, ya. Siti la chi zeno? Acha. Chi zeno, chi zeno. Shura? Fifi? Fifi. Sisi zeno, sisi. Sisi zeno? Oh. Oto zera? Sisi. Oh. Sisi, sisi. Oh, si. Bhikhari la chi zeno? भिखारी क्या है? भिखारी, भीख मांगता है जो। अच्छा। हाँ। Langche. Langche ya changkan? Changkan, langche. Changkan zera. Tun changkan. हाँ। Changkan, changkan, changkan. हाँ। Talwar la chi zeno? Rai. Oto zera? Rai. Rai, rai. Oh, ya. Zan zerang zan. Zan. Oh. Zan, zan, zan. Oh, ya. Tene pital la chi zeno? Pital te chi zeno. Oto tamba song, ragan chi zeno? Oh, ragan. Oto zeno? Ragan. Ragan, ragan. Oh, ya. Loha la chi zeno? Lcha. Oto zeno? Lcha, lcha, lcha. Oh, ringmo no? Lcha. Oh, ya. Tene dushman la chi zena? Dushman la ta chi zena? Mani kan song bai. Dushman, dushman, dushman zena? Dushman to Urdi na song bai. Oh. Ai, par chi zena kar. Zao par na. Oh, dost la zao. Dost la zao. Zao, thopa, yato. Magar dushman la chi zena? Dushman chi mera raha. Dushman chi zena? Ghulam la chi zena, ghulam? गुलाम तो नहीं। To raja to ghulam yot to, to ghulam, yopo, yopo zena? Yopo, yopo, ran yopo. Oh, acha, yopo. Oto zena? Yopo, yopo, yopo. Oh. Pyar la chi zena? Pyar, pyar. Sefa. Oto zera? Sefa, sefa, sefa. Oh, ya. Tarif la chi zena, tarif? Tarif bi gala. Oto. Te. Thotpa, wo sab. Thotpa, thotpa, han. Oto thotpa zera. Tarif. Oh, ya. Thotpa, thotpa, thotpa. Pota, parpota. Chawe, chao. Chawe pucha. Chawe pucha, chao. I mean, yungcha? Ngai pucha, yang tu ji chao song. Han. Tene khoi pucha. Chawe, ya, pucha. Oh, te yangsa. Yangsa zena? Yangsa. Yangsa, yangsa. Te yungcha. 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 Te thugul. Oto zena? Yungcha. To kan thong, thong mit thong ni. Thong ni soch chinso. Yungcha. Yungcha.